amara, despeto atroce de ardente Achie. Cantè quanto quea ira a costà cara ae anime de mie eroi e mie, morti e ai orori de inferno condanai, de cani e corvi i corpi devorai. Quando che penso a quea gran rovina, son sforzà a dir che Dio cusì a volesto, parché, siben che l'omo a mente fina, quando che vol far mal a queo e a questo, nonostante el se calma, e no combina un cumulo de guai tanto funesto. Donca, se sta causa un Dio, musa sincera, diseme in cortesia sto Dio chi a gera. Sto Dio Febo l'è sta, fio de Latona, e de queo che fa piover tempesta, che fa sioni, che bisabove, che tona. Agamenon ingiuria manifesta fa a Crise e no respeta la persona. Crise, che prete e che ga bona testa, apea a Febo, e Febo dà sentensa che i greghi abia a sofrir la pestiensa. L'istoria xe questa: sto per Crise riva e drito el va verso l'armada achea, che in fasa a Troia unita se tegniva in tende e in barche in porto de Sigea. Pivial sacerdotesco el coversiva, sceptro el portava e corona d'altea, verde e lustra e de argano contesta, come Apolo so dio che a porta in testa. Copia de preziosisimi regai porta con lu sto vecio venerando, erbe, recami, stofe e minerai, e tuto l'ofre ai greghi, rescatando so fia, che prigioniera molti mai deve sofrir in quel penoso bando. A Menelao e s'inchina a Agamenon, a quei re tuti, e fa sto bel sermon. Agamenon, esempio de valor, prinsipi che sè qua vaghi de gloria, regui lei chi v'acorda el so favor, che no conbate mai sensa vitoria. Possieu tornar in Grecia con onor, dopo Troia distruta, e far istoria, ve sei dei vensitori e dei troiani veduti tesori. Se pietà nei cori vostri a mai osà, se per el Dio che servo avè rispeto, se avè riguardo per la vecetà, e se savè cos'è paterno afeto, se sentimenti avè d'umanità, animo ecelso e sensi eroici in peto, esaudì, generosi, una preghiera e rendeme una cara prigioniera. La cara prigioniera xe mia fia Criseida, dei me dì dolce sostegno, acetè sti presenti in cortesia che de bon cuor rasegnarve vegno. Chi serva a rescatarla e che a sia remesa in le mie man, in altro regno, che la vegna con mi che son so pare e che tante ho versà lagreme amare. Sto discorso finio, tuto el congreso aplaude a l'orator tacitamente e desidera ognuno che sia permeso a Crise de rescatar quel'inosente. Ma Agamenon no ga el parer isteso, e a testa scorla e furibondo in siera, a quel prete risponde in sta maniera: Vecio mato, va via per el to mejo, e no tornar mai più a mia presensa, asepta con prudensa sto consejo, perché se a caso perdo la pasiensa, né el to eser prete, né el to sceptro regio me farà soportar con insolensa. Da ste mie man, se te ciapo nel coro, no podrà salvarte gnanca Apolo. De rescatar to fia, più no sperar, perché voi che staga a casa mia, a parte del mio leto, e che a fiar e a impara in Argo, in bea compagnia. Co ea sarà po vecia, se pol dar che te a renda e a sarà fenia. Donca, scampa de qua, no insiste gnente, se pur ti vol partir da mal esente. Va via, e a mia intension za te a capio. Tasi, no brontolar, no far blogi e no andar avanti indrio. E te aviso per sta volta sola, porta in salvo el segno del to Dio. Prego, se ti sa che el te consola, san torna a casa, e digo sul sodo, va via, no me responde, fa a mio modo. Al son de ste menase, el vecio a porto volta spae e se fa a gambete, e finze no sentire el grave torto, e a slontanarse tempo no framete. Ma subito che l'è lontan dal porto, al so dio Febo el domanda alte vendete, caminando con cor giusto e sicuro sul lido de quel mar che fa susuro. Biondo Apolo, che ti à l'arco d'argento, per onde Sia e Crisa iso e sante, rendi rason al me giusto lamento, ti che in Tenedo al trasmete o fumante le vitime che à visto sento e sento, imolai dai man del to costante servo fedel, e to saete slansa e punissi dei greghi e arogansa. De lauro verde se el to altar sovente, gran nume, ò coronà con man devota, se grassi tori, aroste cavre arente t'ò mai sacrificà con bianca cota, ciaro se veda quanto ti è potente, vendica un pare aflito e dà una bota su l'albasia a un re tropo arogante che strapassa un to servo suplicante. Apolo el sente, l'esaudisse e assa de Olimpo e a sima d'ira asseso, come a note taciturno el passa per far verso a tera el svoio steso, el tol l'arco e el carcasso, e co el se sbassa, involto in una nuvola dal peso, su e spae e fresse se agitava e un straordinario strepito le fava. Verso le tende greghe el se incamina e slansa in mezo al campo una saeta, al rumor che fa l'arco che se inchina e el stral che va a ferir in linea reta, nasse tra i mui e i cani una rovina che tuti crepa. Ma la gran vendeta sui omini se stende a tal reduti che el fulmine che ciomba impesta tuti. Per 9 giorni Apolo l'arco tira, nel grego campo a sterminar intento, infiniti xe preda de quel'ira, dopo morti i brusa e svoia al vento e a cenere. Agamenone sospira e voria far cessar sto dio tormento. Sta peste dal ciel vede Giunon e resta aflita e mossa a compassion. Antica amiga de la grega gente, e a fa a Sie vegnir inspirasion de radunar de l'armada potente i capi e far un'alta conclusion, perché remedio in tanto mal urgente se trovi a far cessar e a contagion. I prensipi l'aduna in un per d'ore, e con real vigor cussì el discore. Atride, i gera i altri sentai, e già se sa che lu parlava in pie. Considerè che semo desperai e che avemo tentà tute e vie. Dovemo in Grecia andar desonorai su e nave che xe tute inmarsie, e al fin dovemo abandonar la vogia che tuti avemo bu de brusar Troia. Despoti, magni re, consideremo che se anca risolvemo de partir, sto consegio eseguir no podaremo sensa esser obligai de ben ferir. Gerimo tanti, e adesso pochi semo, e adesso se vedemo sminuir da sta peste maligna, sto flagelo, che avemo da saver se vien dal cielo. Prete, profeta, astrologo ciamemo, interprete de insogni per mestier, che insogni vien da Giove, onde cerchemo cosa che sia de far nostro dover. Invano, invano a mormorar no se perdemo, se le parole xe, i à da saver, basta che po l'interprete no sia un impostor che diga e a busia. E ricorendo a quel che tuto move, consultemo e che l'indovin deciara perché dal ciel su nu desgrasie piove, perché ne fa morir sta peste amara, che el parla per certessa in bone prove, opur per congetura in forma ciara, sapiemo la rason perché sto croio cussì crudel ne manda el biondo Apolo. E finisco qua. Vuoi bere qualcosa?